Mwana ni yo ka tena. Wena, ku lumela, ku lumela. Tibwa. Si wa wala magina wona u bulela, ki bani? U bone ka? Ka ku sika. Ka sa ka wa teka likao. Basizana. Mutwana. Hande si ba lumelisanga ni ku swala fela mwa lizoho. Kono ku na ni corona, mwa ziba ku na ni corona. Ba ti ni corona ki kafa kwa nto kwa bukuwa mina isi. Aba mu ka tina ni mask. Corona ki ye ñata kwanu. Mina ba ti za corona nya o ka lwa mbona ni business. Myaka i kwa uli. Lwa tata fela fa, lwa tata fela fa. Mba mona na moni mwe. Mina bona la cwa. Ese ki linjene ki za ku tina ze za lekisiwa ka fale. Oh. Sister, na mi swanisa. Mu ni swanisa inge ni bomañi? Aki mu ina fani fa kona fale, mu na kiñi? Ah, batili haki na. Mwendi ba ba ina fa kona, na ni haki na. Haki na, ki bona na ba. Batili mina. Okay, a lu yeñi singeni. A yeñi. Oh, kwanu ko kunde kwanu ndani. A li ko kunde kwanu. Yes, sister. Na manena. Tili. Batili cwañi mina, ze mu bata kaufela ni ka mi eza provide. Ha mu na ku kona ku ni fa ze ni bata, na ni bata ze ñata luli. Okay, mu bone ne ka mo ni bonalela. Ni kona ku mi eza provide lika. Mane mwa kona, kono ze ni bata ki ze ñata luli, ha mu na ku li kona. Ona cwalo zona zo ze mu bata ze ñata na zo, ni ka lika mo ni ka likela kaufela, ni ka eza provide. Oh. Eh. Ha ku na butata kanti. Ha mu fa teñi ka namba. Oh, 09. Oh. 0972 2340. Oh. Ki mwa manjilisa. Krista. Yes. Yes. Okay, anyway, ni ka mi lizeza phone ona fa time, ni ka mutu. Okay. Mañi, Precious yale? Ili ule mafe yale. Ha zibi kwa. Ha zibi, no. Ha zibi. Kena nika kafa ki yes. Yes. Kona ka yambulanga butuku bwa sikalibele. U ka mu fanya na. Ki sinja fela sa bwene ke mo si bona, ne ki ba kwa mautu a bona. Kwa matokwani fela, kwa bucwala yale, ha na ni tuso yale. Ha ku na za ka mu fa, ya mulona. Kono yale, luli yale. Precious. Ah, mwai mina. U ni batile mucaha yale. Ana kwa mulumezi. Na wa to ka ni lekelanga. Ha na ku eza pindi ka matine. U ka tapa. U tinile hande yale. Mafula yale na ku lekelanga mafula. Fa, wali wana u kapile 150, u tinile ka makatulo a mama. Ku tapela pula, u se ku tapa pula ku nela. Ah, wena ki yo munde yale, mu na fela ni jealous. Ah, ki yo munde yale, ki yo munde. Kabe ni mu hanile. Ana fa ye mañi kule. Ah, wena na mu lata, na mu lata na. Ku lele kwa teñi yale, a se kwela mota ma campaign. Ah, u na ni mota yale, wena ki muuna wa kale. Yo ku kuza ki muuna wa kale wena yale. Kuwa wa ziba bo mutu bale, bale, ku ya sesa bana ba yona bale. Wena, okay, se mbe buniti, okay. Mucaha yale, u ni promise ku to ni lekela phone ye tuna. Kwa sikolo u ka ni fanga ni masheleñi. Lika kaufela u ka ni fanga. Sikolo, guys, mwa ni bona lefela hande, bona ni batile. Boys, ah, Chimprai. Eya. Ha no mbulela ni. Ku cwañi? Ah, ni pasize. Hai. Ah, beki mbama. Ah, ku pilile fa boys. Ah, ki be biñata. Plenty. Cwalo. A mwa pila hande mina. Moya mo. Ki tele ki dibu. Ku to skena, ku to skena. Ze story ni sa bata ku picha, u ka picha, ka mwa ziba fela basali ha ba inzi ba bañata ni mina. Ke za tuta ma ku kuku ku za bwata. Yes, yes. Se nto si loba ka mina ku seza nto ku si bunolo. Okay. Ka mutu u simbelanga ni namba ku buza ni libizo ta Pule. Che. Ah, kono mabizo a kwa Pule ka. Ya, ya, ya. Ah, ni tabezi tombwe ni boys. Good. Ah, fa, ne be fa ni inzi fela fa network, network. Network. Ya, ya, na kwa batu ba tabana. Mbone ni sola mwa ziba. Okay, okay. Si ni sa. It's good. Ah, boys. Ah, ku na ni magelo. Kono ki ba bañata kwanu boys. Ah, fale na ni fumani fale. Na kona ku geta, ne ba ku geta ne ba li ko mu 20, ba toma makwenyani na sana lobola bina. Ba ezala kwanu, Matebele kwanu. Ba ezala. Matebele kwanu ka utwela, utwelanga fela ba distance ka place, ka kana ni lika cwana ka longi. Kande. Ana ka, cwalo ku bwa ku mushimani yale. U mu tuhele, ha ku na za kona ku ku fa. Ni utwisisize, boy. Ki nja yale, ucalisika yale, ki nja. Ni itumezi, ni utwile mali a ona. Kale kunanga mole, wazo mule mwana nga 20 hours yale. Ni utwile. A ka ku pepisa, u ka tapa fela nto masipa mbebi wao. Ni ku nwa mulyani wale, wa likobela, wa ziba likobela, bona kuti likobela, 20 hours, 20 hours. Ni itumezi mane, ni itumezi kwa likelezo mina, ni no mu hana mucaha yale. Ku tapa fela bana neke kuti ba tepa mamipika, masoka kapa kwa masoka. Ne ni sa zibi besi kono. U no buzanga piko bali kani bao. Ni itumezi kwa makande a mina. Ana kwa kali kwa kufela jealous. Ni olo kwa tenu twa buloko. Okay. Nto ya opa. Ana kwa kali ati lukuputele, uzama yandi. Okay, bye bye. Okay. Kakuli yena ka tundamena fale. Ki sinja fela, sa boneke mo si bonalela. Sinja hakuna se si kona ku mu fa. Si kona ku mu fa ñi? Ku mu pepisa neke matebela, neke pini ya 1 kwacha i ka pala. Hakuna u ka to supa luna. U ka nyanda fela ni bashemi ba hae ha ba na ni masheleñi a ku ba kona ku mu fa. Ki nja fela yani. Sinja. Ah, na nyama ye mwe ni kasi ya kuna se cwalo sa. Kono fa ni ziyelehile, muuna ya ba nyanisize yena na mu lata. Balikani ba ka mo ba nyanisa. Kono na mu lata mucaha yale, bunde bwa hae. Mulimu wa ka, kiñi bumai bwa ku matisa lifasi? Na ni ka fumana muuna luli? Ah, na ziba luli za lifasi kono yo mucaha. Okay, ba ni bulelezi balikani ba ka, ni eza ze ni utwile. Lu ka bona ze ka tato ya Mulimu, ki yena ya ziba. Kagero kalai. Baby boo. Don't touch me. Hi, sup, man? Hi, Glenn. Kiñi, mama? Yeah, how are you? Fine, and you? You look so nice. Okay, ne uko no lumeli. No. Oh, a mu zwe ku na mina, ni utwile kale makande a mina. Ona fa wani, awa, i si ka fita ni ku fita. Ah, batili, batili, makande ao a zwile kai? Fani mwana wa likobe mina, na fanele kale ku nwa likobe, na za zikeni mamillion every. Ah, mane mu zwe ku na. Ni ku nyala, mu nyezi. Makaka. Na ni si ka nyala. Mane fa ni li singo na, ni mwana sikolo, ko ni zifa. Ndio kwa bana ba sikolo. Not me. U nyezi, oh, ba ni bulelezi ma friends. Bona, mane batili. Kala ku bala, kala ku bala. Ni bale ñi? Ze ni kona ku palelwa ku ku ezeza wena. Ba ku pumile ba. Kaufela mwa kona, ni kono mina mu nyezi ku nwa mwana wa makula. Cwale na mu ni siye. Mu libelele na ni mi eze convince kuli a ni si ka nyala. Batili, mu nyezi. No. Ne mu ka ni bulelela. Batu ba na ni majelasi. Hakuna jelasi. Mane kuti mina ni ku tapa, mu tapangi. Okay, mo ni bonalela fa, na kona ku ina ni Satani? Batili, mwa kona kono, cwale mu lumela za buhata. Esi na ko ni fita mwa munzi mo, ko ni fita, ni zwa ku sili sili, ni utwa ni bata ni zibe bupilo bwa mina, life ya mina ni zibe. Bale luna mo lu ba kondemile, ba ba kondemile. Kuti mu izi mwa ka komboni ka mina, mo kaufela mane mina, ba mi ziba bupilo bwa mina, mina, kuti mane mu problem. Mu na ni maswe ni problem kuti mina. Cwale mu ni siye, ni ka fumana wa ka muuna yo munde mwa ndi ku fita ni mina. Okay, a mu ni fe chance ni mi eze convince. A mu ni fe second chance, ni ka mi eza convince. Zeo kaufela ze ba bulezi zeo ki za buhata. Zeo li palile. Za ka ni mina li palile. Mu bate u sili, ku bala be kapa ku sili. Okay, cwale na a ni sa lata ku mina. Mane mu si ke mwa ni sutelela. Batili, mama. Baby, chillinga fela smart. Batili, mane. Awa, bo wa ezi, mu si ke mwa ezanga cwalo ni mina. Bona guy u bona fela. Wa bona fela. A ba si ka ni puma mina. Wena, na ku utwanga kuti tea break, kono a ni ku sepi. Ma stories a ka u koni ku a fumana mo inzi kaufi. Esi na ko ni fita, ni ti ni tile maloba mo, ni kuti wa fumana fale. Ao ni bata fale, se ni yo buza kwa ma friend, kuti cwani mucaha yale, u bona cwani? Ah, wa bona nde kono boy, mucaha yale wa nwa. Wena u koni ku ziba kwa ma friend ba ba kona ku ku puma kapa ku bulaya. Bale, yo muñwi mane ki sister wa ka. Na ka ni puma? Sister wa hao uti wa kona ku eza petu ku pela muuna, u zibiswa. Sister wa hao wa ku poka, wa ku amuha. Mane a ni amuhe, what if brai? Za ka ni mina li palile. Cwale ha ki cona cwalo mbai. Mane za ka ni mina li fele, na na fa ni ile. Ka bo ni, mu si ke mwa ni, neke na bea ka mu delete mafoni a mina, a ni sa mi lata, ni ile. A mu zwe mane ku na ni mitoko. Ni ile, mu siyale, a ni mi lati. Wa eza pe batu ba mina kwanu. Eh, ki brai. Ah, wena. Kakelo ka izi fela ni. Cwale kiñi kai? Kumbela, kumbela ate fela ngana. Cwale ni ka eza cwani convince kai? Wa ka yela fela, wa ka bulela second time. Bond ki kai luli kanti kamba? Bond. Ka tabezi zona. Bond ki yale mashoni a kona, kona fuku ye mi bima fale, ku fa bond a kona. Otherwise, kwa ni ka kandela. She looks so nice, that girl, you know, my guy. Eh? She's lovely, lovely, monga dibili, dibili. Ah, serious. She cuts, bro, man. Ni ile nge ni ka lizeza ka pina ka malavi, ni ka batswani. Kono li fale ni luzize, fale kuli ni luze. Ah, beta ni ku shwa fela. Ha ni sa na meaning. Beta kabe. Ha ni sa bona meaning ya ku pila fa lifasi, mwa ziba. Kamela wa ni size ku ba likelezo. Wa ziba le ni fosize mami. Ah. Kono cwale ha i si ka ba fela. Ha i si ka ba fela. Anyway, don't worry. And pilu ya ka fa ha ni sa na tabo. Eni sha, sicaba sa hesu, lwa itumela ka ku latelela litaba, makomedi yo lu eza, tumafilimu to lu eza. Ha lu si ka ya kale kwahule, mabizo a ka sina mu ni ziba, ki na Gift Limpo Mulemwa, kono ka buñata ba ziba, mwa ziba kuli ki na Man Gigi, ki na wa mina, Man Gigi, Gigi Exclusive. So lwa itumela ka ku ezanga share mavidio a luna, ka ku likinganga. Ki buitumelo ka ku eza subscribe, yo mu ezanga subscribe. And ki buitumelo, ki buitumelo. Batu ba teñi ba. Hello. Ki luna ba bo boss, ba cwani? Ah, kwanu ki kwa Senanga kwanu. Eni sha. Oh, mu ka fumani fa video. Ah, ki buitumelo, mane ona fa, mane ona fa lu sele kwa kita ze mu. Eni, ki buitumelo ka ku lu lizezanga. Mwa yanga ni fa YouTube, mwa searchinga fela Man Gigi, mwa eza subscribe, mwa eza hape ni like, ze lu eza kaufela mu ka zenge mu zi bona. Ki buitumelo. Ah, part 3 mane ya zwa. Ki buitumelo.